Atoqshi tiyun pumapa etsanta cadalla suwapäquicaq. Pumaqa manash musyaqtsu etsanta ni pi suwapanqantapis. Tsenash juc dïachoqa pumaqa wateqecunaq y sobrinun atoqta tarïcunaq etsan suwaquicaqta. Tarïcuptinnash atoqqa rogacunaq queno: Ama maltratallämëtsu, tiyusitu. Mejorqa juc maquillacho wanïcatsillämë. Pumanash ninaq: ¿Imano wanutsinaqtataq munanqui? Tsenash atoqqa queno ninaq: Feyu sanjaman apëcamar cumarcamë, tiyusitu. Tsenash ewayänaq juc feyu jircaman. Chäriyaptinnash atoqqa queno ninaq: Tiyusitu, que sanja cuchuncho shärämushaq, qamna eqicamur qemtsicur jetecamë. Niptinnash pumaqa: Allim canqa, shë. Tsenash atoqqa shärinaq nenqanno tse feyu sanja cuchunman. Pumanash allapa colerashqa eqicur y qemtsicur jetecunaq. Peru atoqnash witicurinaq tse jetanqan öra. Tsenash pumaqa quiquinta ura waqtata jeqacurcunaq. Tsechonash wanur ushacärinaq. Atoqnash tushuquicänaq cushiquiwan tiyun pumata tseno rurarir. Y tsenopa atoqqa salvacurinaq, tiyun puma wanuratsinan quecaptin.